Hi guys, welcome to my YouTube channel. Ena randje ami Zenaune, otja tji mamu ndji tjiwa. Ndinondi mbi ri puna a very, very special guest, my mother. Hi, Mama, kora. Hi, nawa. Nu kora ove. Nawa. Okutja ndinondi I'll be asking my mom a series of questions that's just to get to know her better. So yeah, let's get into the video. Mama, okutja nambano ove ku ritjukisa omuini kotjiwana, kovandu vandje mbe tarera ouṋa wandje. So, mba uhara nawa, kurama. Ena randje ami Zenaune Godfrey Karirao. Okutja ena ndi Zenaune ndi, ami mba kara isanewa kwandje, ena mba isanewa, okutja tji mba yandja komuatje wandje omukazona ngwi, okutja nga rire Zenaune. Iya, oviṋa ombyo. Nambano me tanga Muhona wandje ngwe tu pa omasa, ngwe tu pa omuinyo, ngwe tu tanga keyuva ndi. Me tja ndangi ku ye tjinene uriri. Me tja ndangi ku ye noho, komuinyo, komasa, nga yandja komuatje wandje tja ma haama mba. Orusuvero tjinene. Okanatje kateka kouzandje nu ndi ke suvera tjinene. Owami Zenaune mba hee. Akwatwa amwe va fara mondo wa mapa kungwina. Okutja ami Omukwauti wotjivanda. Iya, okutja mba kwaterwa kotjirongo tjiri mozofarama nḓo zomapukiro ngo. Okutja oko ngwandje mba kwatererwe. Iya, okutja mba kwatwa i omukaendu Omukwauti, Magdalena Kangu Karirao, Omukwauti wotjivanda. E kwatwa i tate, Godfrey Karirao, Omukweyuva omukahere okakambe omuini tji va hitja kapika mbwa ruri aenda, okutja omuini wotjiporo komunda wa ihe, otjiporo wa hiya kotjimbumba tjOrango mukumbanga, okukaha nenya mwa pinya ngo tonya okuhepa. Nu mama, otja rukuru, omuinyo wa ri vi? Eṱe tja tjikuu, tje kuria mururu wa kOmondjupa pa karirwa. Twa muruka tjinga mbe kurira. Kura ovanatje uriri, tjiri tjiri, twa ri nomuinyo omuwa. Twa ri nomuinyo opiha. Twa ri nomuinyo worusuvero. Kakwa ri noutumbe kako. Kwa ri norusuvero uriri. Orusuvero rukuru kwa ri ko orungi. Movandu avehe, omundu auhe tje ku munu a tja, omuatje ngwi wa ri, me hee a tja omuatje wandje ngwi, komunda auhe, omundu we ku muna a tja omuatje wandje ngwi. Posiya nambano ndino, mu noviṋa vya tjindja, avihe vya tanauka. Posiya ndino omundu a rire ma foka komurungu. Ove we kurira kuna uṋe? Ami mbe kurira kuna omukwetu umwe, owetu Siapi wa Tjiramba, twe kurira pamwe, twe kurira puna Nguriye, omundu noho omundu wopokati ketu. Iya, okutja ovanatje tjiva nao noho, me hee tjiva nao noho, movandu nga mba ri ko, omakura. Okuya ndja atu hakaene, atu nyanda pamwe. Iya. Mama, ngeṋe omanyando ngu mu nyanda? Atu nyanda omanyando nga oundjo, ohambwi. Tjazumba noho, tjiri, atu nyanda omanyando wokutara mbi. Ku tji matu katwera omakende momuno, tji vi ya maende okomba. Tjazumba wa ri omuinyo mbwa ri omuwa tjinene tja. Andarire wa i komunda wozondjambo ngwina, va ri ovandu noho, atu hiti pamwe okereka, mba hiti puna omama. Ovandu mbo va ri tjimuna, va ri ovandu, me hee va ri ovandu vorusuvero tjiri komuinyo mbwi. Kamwa ri oviṋa vyokutonasana mbi, wa i kozondjambo ngo, tjinene komunda wondjambo tji Kaatwi, rwa ri orusuvero. Ami mba ri okanatje kemwe mba ri nouhazu, okutja atu ryanga kOkahorero, atu i kovinda vyoungu novandu ngwina noho, kosora yomunene, kotjifa kapuwo. Atu i munda mbo katu ryanga vyandje, omukaendu Omukweyuva noho, omuṱena wa tate, ku va ri ihe umwe na tate. O tanta, tate, tu tja nai. Okutja atu i kovinda mbyo, atu i kovinda vyoundu novandu mbwina, kokure, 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 Kaatwi. Nambano matu i ngu karito. Ovanatje mbe nda kuna ovandje, tjiri orusuvero ko, tjiri orusuvero rukuru, a rire tji twa yamuruka mumwe motjirongo tji twa katura tji. Nambano ka hi norusuvero nao noho. Mwa ri noho tjinene ovandu noho ovengi, otji twa uta okutjinda okuya mokuyenda kOrombanda. Nandi omitiri yandje noho ndjo. A kaenda moskole, twa ri mozoskole mumwe. Ovandu twa kaenda muno, twa kaenda pamwe, twa kaenda pamwe. Kamu tjita ohahuko? Imbo ohahuko, mama tji ku tunga nambari nawa. Nambari nawa tjiri kumwe. Imbo ito ohahuko. Tji twa ri mokatupura mbo, nu handje tu yenda komituko ndje tumba. Imbo porumwe uriri atu kavetasana nomawe nomuhoko mbo ovakwetu ovatatu vetu. Nao tji wa munyanda nawa pamwe, tjiva, otjiṋa tji tja kondoroka nai, okutja okatura otjiṋa ho para omuatje omurandu kutja otja ende, a tanaura otjiṋa, otja tanaura tjinene, okutja ovandu tja mu kambura pehi. A ri kuna ohongaze yandje, mwa ri tjiuriko. Vatano. Mbi va tanda va tavina. Pa ri puna vakwetu ongungano yoviriko vyongindengo. Ya. Pa kara puna ovandu ovengi tjinene. Anda ndika mbya za ko Friday koskole. Eye ngo tengeri ohonga. Etundu reṋu eṋe. Opo. Okay. Otja oviṋa vya rukuru vya ri vya kambya nambano. Ngunda eṋe tji mu utire okupita pendje nambano. Rumwe. Ove ya muna otja i kondoroka handje kokutja kai tja mo. Ovikwaye mbi mo zemburuka momayuva woye omatenga okurira mama womundu? Okuuta okuisanewa ina ndi mama. Mama. Eṱe tjiri tjiri mee, okuisana mama, kweṱe noho ya ri mee, atu ṱohoṋi. Notjandje tu na mama omunene, Marina mama na tate, ngwe ndji kurisa. Wina ndora omundu tji ma pura okanatje ngo kauṋe, okutja ngo omuina uriri. E ku tja rumwe nga mbo ya, ngwa tjindire okanatje ngo kauṋe. Okutja ovikwaye omuina uriri mena rokutja nai, otjiwa nao kutja nai, eye tja tanauka mbo nao kutja nai, owo omuatje ngo, omuatje warwe. Okutja owo omuina uriri, ku uri vya mama woye ngwa ri kutja okanatje nga kako, ingo omuatje ngwa ri ngwi. Okutja omuina mbo uriri. Anga tji ma ku omuatje ma ri, poo tji pe nomundu warwe tji ma pe tja okana kauninga. Owo omuina uriri o tara nai. A, kako, omuatje wandje, opo a tja nai, porumwe ya tjo omuatje wandje. E ka uhara a tjo omuatje wandje nguno noho. Kutja handje rumwe tji wa mbe ku muna, okaingo nomatira okuhungira, mama wandje omunene ngwi wa ri omundu straightforward tambi, wa ri omundu ngwa hungire owatjiri ke muni. Andaye rumwe omuatje ngwandje, okutja tji ke ku pura omambo nga uriri. Mara kutja ove tji wa rira mama nambano, tji wa rira mama, otjiveri tjoye okasikona. O fula vi? Otjiṋa tji tja ku fulisa nawa kutja u muna okana koye nga, tjimuna tji mbi tara momeho wandje nai. Poo o tira, poo tjiti vi? Ako mbo kare, ee tira mena rokutja mba ri puna mama. O munu kutja okana kandje ee to orore, make ku tjatere, tokandu ko, make ṱambwa, make rora tjimwe. Posia otja kutja ngo omuatje wa mama. Ngunda owa mama uri. E rara mba ndu mbwa, mbo mehee vi, mbwa ndu mbwa noho ka vi uhara vi, poo ya ngo omuatje ngo, nga venda vi tara uri kutja. Opuwo ndi muna kutja ngo omuatje wandje. Oye kona, na kunya mukuru okuhungira komundu kutja kura omuatje wetu, omuatje ngwi. Nu tje eṱe pa ri nondengero tjinene. Imbo ovandu mbo va ri norusuvero. Noho tji ve ha kura mbi na vyo ya imwe kutja omundu nga hino kaingwi nambano ta kani matoho mitoho ndi omuṱiṱi. Ya kurisa ovandu orusuvero tjinene tjinene. Okandu koye ake tja tauri, tji mwa tewa muyerike. Mo munu kutja rero okandu nga po, okandu ke pa orusuvero noho. E kurisa ovanatje. Nambano omundu omunene. Ovikwaye o memory yetu o favorite? Iyo. Atu karonda ozondondo nḓa nḓe kondoroka. Tjazumba atu kahaama, tu kahaama mu tjimuna oukwaye, omutukuru poo ovikwaye. Atu kahaama tu karya oviṋa pekepeke. Atu ka nokuisanga, novitavo nouchocolate nouwa pekepeke mbu tu tji. Okutja noho atu tja, eṱe twa vanga okurya oviṋa imbi omautjiyari. Nu mba tjaterwa tjinene. Mba tjaterwa tjinene uriri. Oviṋa avihe. Okurondisa mbo ounatje noho outano okukamba oviṋa nai wa tu tarere. Okutja oviṋa mbi vi tu pa omuinyo tjinene. Mbi tu pa enyando noho. Otjiṋa tji wa tu zemburukisa tjinene mokati kovingi mbi u tu tjitira. Okay. Opo twa yanda ko 15, opo tu pove. Tu pa ovanatje. What do you hope for your kids? Tjiri otjiṋa tji mbi zera, ovanatje vandje, otjiṋa otjitenga me vanga kutja ve kamburasane pomaoko, ve pahere otupuvero. Umwe tji ma tende, umwe ma yere omukwao. Tjazumba otjiṋa tjarwe noho otjinene tji tu zera tjiri, okuza kutja nanda ku, me hee, ovandu avehe, matu kumbu ku Muhona, kutja Muhona tjiri tjiri a kare puna ovanatje vetu. Tu kumba ku Muhona, Muhona a kare puna eṋe. Nu mokati keṋu oveni osuverasane. Otjiṋa otjinene noho, kutja moviṋa pekepeke momaunga ayehe mu yeurasane. Ina ovanatje vetu noho mba ovaṱiṱi mba, mu ve po, mbe hita ozoskole nai noho. Iya, mu ve pe, ove noho u ve raisire kutja vi, ondjo komurungu, tji wa ungura ouso wa ka moskole poo wa tjiti vi. Mu kandambike noupita omuini, ngunda va kaupita ovangu ve, va kaupita onganda yavo. Ave kamburasane pomaoko. Eye kutja Muhona wetu muviri. Otjinene noho. Noho ovandu katu, Muhona wetu muviri uriri. Orondu omuini tji mo ningire ku ye noho, Muhona ndji pa omasa. Muhona yandja omasa kovanatje, ve ungure kumwe. Ngamwa mbo ovanatje avehe tave ha ve hindu noho. Overse yoye favorite mOmbeibela oiṋe? Ami mba suvera Epsalme ndo 23. Mari tja, Jehova Omurise wandje, hi na tji me hepa. Eye me ndji turisa momari wondjoura, ma yorora omuinyo wandje, te tji kambura e zire ena re mozondambo zousemba. Nandi e ende motjana tjomuzire wonḓiro, poo nandi o kara momuinyo, eye ope ri uriri. Kutja omundu ngwi, meho woye ove u hi ya okumuna, kutja mo munu mokutwa eye uriri. Tji mo tara momuinyo woye, ozondambo zoye nḓu wa yenda, andaku otjo yaruka, andaku outiti woye, otjikwaye, otjikwaye tjo tjo vanga okurundurura poo tjo tjo vanga okupewa oruveze okutjitjita rukwao? Otjiṋa otjitenga tji tje vanga, tji randa oviṋa vya okuzombunda. Otjo ningire omasa ku Muhona. Muhona me ku pe, mena andaku vi yandjwa rukwao, okurihonga. Okuyenda oskole okurihonga uriri, kutja arire u kavatera ovandu voye omuini. Tjiri tjiri tjiwa ngo, noho, mena otjiṋa otjiwa na ku Muhona, poo nokutungira ku Muhona, otjiṋa tjokukamburasana pomake. Okusuverasana, okuyeurasana momauzeu. Omuatje woye ngurive, poo omundu, me hee omuhoko woye, poo mena nanda omundu ngamwa murive. Mena mo munu kutja ove tji mo vatere omundu noho, anda tjo ko omundu noho. Tjiri tji ku pa enyando momuinyo woye, tja pi, tjiri mba vatere omundu, nomundu woye nokumuswa. Poo noho omundu woye ma yenene okukwata motja. Omundu ngwa vatera omundu uriri. Okuvaterasana otjiṋa otjiwa, okuyeurasana momauzeu nokuzuvasana mouye wa nambano, tjiri tjiri oviṋa mbi hepwa tjinene. Orusuvero ru hepwa. Ovikwaye mbi tjo vanga okurundurura momuinyo woye, poo mbi tjo vanga okutjita rukwao? Tji wa pewa okanisa yokuvitjita rukwao, ovikwaye mbi tjo vanga okutjita rukwao, poo okutjita omuano warwe? Ami mutu, andaku Muhona me ndji pa, Muhona we ndji pa ovandu, we ndji pa ovanatje, we ndji pa ounatjari noho. Eza kounatjari mutu, hungire ounatjari, ounatjari mutu mba, mba fenda. Kutja Muhona ndovazu me ndji pa omasa. Mbi kumba ku Muhona, ya tjiri tjiri, mbi nondangi, mbi nomundu tjinga ngo. Noho, andae me vanga okuzuva uzuva, ya nga imwe omundu mba, oviṋa tjiva hi na mba, ya nga kutja nambano mba tjita. Mba husu okumuhitisa koskole. Andi ri po ma andire ma yenene okurivatera omuini. Kutja nai, imbo mbo pe ya omauzeu nga ri po, nge ndji tjaera, nge ndji tjaera pona mbo, e tjitire. Kutja handje Muhona Mukuru omuini, ngunda u tu vatera, u tu vatera nai ngo, omuatje ngu ma ungura uriri. Me hee omundu ngwa ungura posia u rivatera omuini moviṋa tji u rivatera omuini. E tja ndangi ku Muhona uriri. Ovikwaye mbyo tjo vanga kutja mbi zemburuke ohunga na ove tji u he ri po rukwao? Epuriro tjinene, epuriro mutu noho ezeu, posia ami tja mbi ku Muhona, kutja moviṋa tjiva mbi e ku raera noho owa tjita. Otjiṋa otjinene tji we ndji tjitira, tji ri momuinyo wandje, tji mbi tanga Muhona, mbo kare wa ri omuatje ngu mo ovanatje avehe. Omuatje auhe we tji me kuru, pokati ketu atuhe uriri. Posia tjiri tjiri e ku raera omahongero, nge ku raere kutja vi, omahongero otjiṋa otjinene momuinyo womundu auhe. Omahongero otjiṋa otjinene. Andae kutja ouye umwe wa tupuka wa tjiti vi, ingo kurihonga uriri ngo, tjiri tjiri ingo kurihonga, ingo kurihonga, ka ina ngu katjinga kutja okuvazamba, Muhona pe ku vapisa. Tjiri tjinene me munu kutja mutu, otjiṋa otjinene noho ove tji we ndji tjitira, nu otjiṋa otjinene ami tji ee kondjisa kove noho. Nu noho tji mbi na, mbi nondangi kutja moviṋa tjiva kouzeu, ngo otjiṋa ho otjinene tji matji ku vatere, kako nga aruhe wa tjita. Otjo oskole okurita, ndi tjo ndino ndi u rire omundu wonganda yoye, u vatere ounatje woye, kako, na kweṱe. Kako mbo me tja ndangi tjinene uriri. Ndangi koviṋa avihe, opo ndangi ku Muhona ngwe ku vasa nga keyuva ndi, ndi Muhona ndi me kere okupa omundu ngu ri kongotwe yoye, oyo omukutjevere pamwe omutjevere. Ndangi tjinene ku Muhona wandje. Oyo handje mune mbuka kutja ouzeu kau yanda, eṱe pu tu ri, kutja itja ndangi ku Muhona, kutja we ku pe omundu ngu ri kongotwe yoye. Nu mu avihe, ove u tjiwe kutja vi, nambano, oyo omundu omutware, ko na kurita tji mo vanga, oyo okuriningira kuye tja, oko koye ku nai. Ngondjo okutira kutja, inde kwami ndi, ndi mba tja me tira ndi, kako nga aruhe, ka ri ndu wa tira. Oyo Muhona kako. Na kutja omuini mbi ku ri. Kutja omitiri, me hee omitiri, nu okuhungirira tjinene movanatje. Iya, okutja ku na katambwe. We ku pe omundu ngu ma so, me hee ngu me ku tjevere, mu tjevere a kana kakona tjevere. Nga kweṱe noho mbo vanene, posiya oruma u na Muhona. Oviṋa mbio membo muviri mobeipera nondesi nomona ma tja vi nomba nokupa mona ngatanga. Nambano ounatje ovanatje woye. Nounatje ovanatje woye. Otjo vanga okuveraera, umbo onge mbuze otjo vanga okuvendja. Tjiva vi katarere. Otjiṋa otjitenga tji me mu raere, otjiṋa otjitenga tji me mu raere, vambo vandje, okukondjisa uriri, kare nonḓuviro kovanene veṋu. Kutja mama weṋu tji ma tja vi, ma tja ndji twende koskole. Oskole ongu ri iho nu ongu ri nyoko, kombunda nao. Okutja, tji wa zu nokumana oskole yoye, omahongero woye ongu maye ku twara komurungu. Omahongero woye, nondengero, ngamwa mundu, norusuvero, maye ku hitisa pomivero pekepeke nai. Ata omundu auhe tji me ku munu ma tja nguno nokanatje ngo kaune. U norusuvero, u nondengero kovanene. Okutja oviṋa avihe Muhona me ku pe, ove tji mo tenge omundu omunene noho. Iya, imbwi, mena rokumba outiti mbo, mbu ri tjiwe, noho ri tjiwe, oskole ovandu ovengi. Muno, omama veṋu avehe mba mu va muna mba. Muno oskole noho. Mu kandina, ove mo rire omunene. Mo karire omunene omuatje. U hite oskole yoye, u kare norusuvero, nandarire kovandu ovanene voponganda, u kare nonḓuviro kovanene noho. Nu tji wa hiti moviṋa mbi noho, okutja kumba, u kumbe ku Muhona noho kutja vi, Muhona a hite mondjira ndji, ndo munene rwe ngwe ndji hongorere. Okupo noho, otjiṋa tji tji ningirwa ku Muhona, ove noho otjiṋa mo tjiti kutja u rukaondje nawa, mo rukaondja nawa. Opu na Muhona noho, omukumbiro, ove u rikumbire noho. Okutja mama, me vanga okutja ndangi okuyenena okuye kuhaama ku na ami ndino ndi tu verekarere kaṱiṱi, u ndji raere ohunga na ove, mbi ku tjiwe noho otjomuatje woye, me hee me ku tjiwa posiya pe noviṋa tjiva mbi mbe ku hongo ndino ndi, mbi mbi hi na mbara me tjiwa. Okutja me vanga okutja ndangi kutja me yenene okuhaama ku na ove, atu verekarere nai, ondji ndji pomaronga noho. Ii, okutja mba vanga okutja ndangi kutja kana nga ndae ombura 10 tji maze ya, matu katarera, ovanga mbi mave katarera. Okutja mba vanga okutja ndangi kutja wa yenene okuye kuhaama ku na ami, matu verekarere. Ami noho me tja ndangi kwao kutja ove noho u yandjere kutja tu ungure kumwe oviṋa mbi. Iya. Okutja ndangi ku Muhona kutja e ku pe omasa, Muhona noho nga kare pu na ove, e ku tjinde komurungu, mokati komauzeu, oyo mu ri. Otjiṋa tjimwe tji me ku pe, tji me ku raere noho, ondengero, ovandu ovanene. Iya, ove kutja wa hara omundu ku sokutira kutja, hapo kaondje hi vi, nga tokera ngwina, nungu o sokuvaza ponganda, nungu o sokuvaza ondjuwo mai kemakema, nokurya ondi noho tjinga ave ri nao, tjinga ava ri uriri, ove kara norusuvero, tjinga ave kuta, ove kara norusuvero, tji mo mu tjindi nawa, eye me ku pe orusuvero, okutja tjiri norusuvero. Orukumbiro kwenda. Okutja pa yandere mbo, okutja me tja ndangi kweṋe okutarera okambengura ketu kandino ndi. Thank you guys so much for watching. See you next time. Bye, mama. Bye bye. Love you.